हेलो, हाँ, आई गया? यहाँ लाओ वाड़ा में, यहाँ खळ का कट्टा तो यहाँ सही रहा, वाड़ा में बंद्या ढांढा आपणे ने। और फूलचंद दा, कई ठप्पा मार जा, मजा में तो है के? क्या मजा रे, हतरे पचा लफड़ा मारे तो। कई का लफड़ा काओ, हतरे पसोर तो ढांढा वे रिया ने, दूध वेची रिया ने, मजा ठपकार रिया ने। अरे नाना, दूसरा की लाड़ी सबे रूपारी लागे, जो कर रियो काम वणे स मालूम पड़े के कई कर रियो बापड़ो। हऊ स तो धंधो चाल रियो, टंकिया भरी भरी ने तो दूध वेची रा थी। कई लापर बोलो का फूलचंद दा? ओ, कई धंधा चाल रहा रे। काले एक छोड़की ली ने आयो 80,000 को, तो 5 लीटर दूध पे अटकी गयो, आगे नी बढ़ी रो दूध, ने धणी ए पूछो तो धणी हतरे पचा वाता बतावे के यो दो ने, फलाणो दो ने, ढिमको दो ने, आकी दुनिया का रासड़ा लई लई ने खवाड़ दिया, तो पेट तो वध गयो ये डुमको, ने दूध 5 ती नी वधी रो, 5 ती 100 ग्राम नी वधियो अबार तक। हाँ? बई काओ? अरे, अणाए खवाड़ी खवाड़ी ने कायो वी गयो मु तो, हर तीसरे दिन अणा के दत खुटी जा ने लई लई ने कांदरी गयो। लोग के के असी गाय लाओ ने वसी गाय लाओ ने, पर कण में न्याल कोनी रे, कई दम वारी वात कोनी दादा, नवी लाड़िया नौ दन नाचे ने, वा वारी वात है बस। जदी, मु तो गाय लावा का विचार में तो है काओ, कई करूँ, लूँ के लूँ अबे? ल्या तू कई बात कोनी, पर मारी एक बात ध्यान राखी लीजे, हवेरा 5 बजे ती राते 10 बजे तक वणा ती बगले नी वेवागा, ये बात ध्यान राखी ने फिर लाजे गाय। 5 बजे? 5 बजे तो मारे तीन मुते हवा खड़ेगा दादा, 10 बजे बना तो मारो दन नी उगे। जदी यूं ज वे के धंधा, दन रात एक करनो पड़े धंधो करवा बले। माथा को पसीनो पगा में जा नाना, जदी वे धंधा। हाँ यार, बात तो सही है। कहो, असो नी वे, माथा पटको लागी दा ने 10 से 5 बजे दा, ढांढा ढोरे कई तोल पड़ रो ने दूध काड़ लो। व्या धंधा पानी नाना, जा तू थारे घरे हुजे आराम ती, मारे ट्राली आई गी, मु तो जई रो वहां कट्टा उतारा। दर्शकों, मु तो जई रो कट्टा उतारा। और ढांढा लाना कण की बाता में आई ने जिंदगी झालावाड़ वई जा। वा हुणी की नी हुणी, दूसरा की लाड़ी हऊ लागे, पर लाड़ी घरे लाओ अंटे मालूम पड़े, कई कई करनो पड़े। ध्यान राखजो।